Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ơ buăl mă 'mêm, năr 'nâu apinh wơ̆n buăl pơdơh tŏ sĕt phŭt tŏk bŏk hrăt hrot lơ tơdrong lăm chăl arih wă hơdai băl 'blŏk kơ minh 'nu bơngai. Minh trong yak năm, minh tơdrong tơglơ̆m nhen thoi ưh kơ kĕ jei, mă lei tă kơ kĕ jei. Jakôp ưh kơ sĭ lăp tơblah hăm tơdrong truh, mă kư̆m đei tơ'bơ̆p hăm kơdih Kră Yang. Đơ̆ng anih măng mu păng pơchah hloh, sư đei chă 'bôh hơdah păng anăn tơpă sư kơdih. Hơmon noh ưh kơ sĭ jơ̆ kơdih sư, na kư̆m trŏ oei jơ̆ đơ̆ng kơdih lu bơ̆n. Buăl hăm oei tơglơ̆m hăm tơdrong kiơ ưh? Kră Yang hăm đei yua đơ̆ng dôm tơdrong kiơ buăl tơchĕng jơ̆ hiong răm wă pơih ăn minh tơdrong pơtơm 'nao blŭng a. Năr 'nâu, năr mă 14 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih kơ̆l bai Tơplih ming kon. Jakôp oei minh drô̆ sư, na đei minh 'nu bơngai tơglơ̆m hăm sư truh pơgê. Blŭng a, chăl 32 trong 24. Jakôp jơ̆ bơngai arih kiơ̆ trong tơgar iŏk, dôm tơdrong hăm chă đon, bơbĕch, hơbal, păng pơgơ̆r. Mă lei rai tơgar, sư rai ưh kơ hơđơ̆ng, rai đei lơ, sư rai kơdâu ôn, truh tơ minh măng, sư ưh păng đei trong wă kơdâu bơih. 'Bơ̆t anăp Êsâu, đơ̆ng gah rŏng jơ̆ adrol sơ̆, lăm jơhngơ̆m jơ̆ hli tơrơ, păng lăm kơplah minh adrô̆ 'bơ̆t cheng đak glung Jabôk, 'Bok Kei-Dei đei truh, ưh kơ trŏ wă lăng tơdrong yoch, mă wă tơglơ̆m hăm sư, păng ba sư mơ̆t lăm tơdrong tơblah tơpă. Tơ anih 'nâu, Jakôp đei tơ'bơ̆p hăm pêng tơdrong mă bu bu 'maih yak mơ̆t lăm tơdrong wơ̆ 'lŏ lăm bơhngol tơpă đei athei tơ'bơ̆p. Blŭng a jơ̆, tơ'bơ̆p hăm kon bơngai tơpă đơ̆ng kơdih. Kră Yang jet, anăn ih bu? Noh ưh kơ trŏ jơ̆ nơ̆r jet gah tơdrong roi tơpăt, mă jơ̆ minh nơ̆r krao wơ̆n tơpăt tơpă. Jakôp athei tơl, anăn inh Jakôp, wă khan bơngai hơlĕnh. Bơhngol wơ̆ 'lŏ ưh kơ pơtơm hăm tơdrong jing pơm 'lơ̆ng hloh, mă hăm tơdrong tơpăt hloh. Buăl ưh kơ gơh tơplih ming 'nao, tơdah nŏng kơ pơwei rup pơm gah 'nguaih đĕch. Kră Yang ưh kơ bơ̆ jang hăm bơngai pơm 'lơ̆ng tôm mă buăl pơm pơjing. Sư pel truh tơ kon bơngai đơ̆ng buăl tơpă, jơ̆ kon bơngai hăm dôm tơdrong rơdu tơrăn, 'bĕnh tơdrong ơh sơngon, păng kăl kơ đei mơnat ăn đơ̆ng buăl. Tơdrong mă 'bar jơ̆, achăng tơdrong nhen thoi mă đei. Jakôp đei juăt hăm tơdrong pơgơ̆r, mă lei măng ei, Kră Yang teh lăm kơiĕng sư, anih mă pơjăng lăm akâu jăn, pơm kơ sư jol khoi. Đơ̆ng noh truh tơ rŏng, sư ưh pă gơh yak hmă dơ̆ng bơih. Lơ bơngai lăm lu bơ̆n kư̆m kăl minh rơka thoi noh. Minh tơdrong pel 'bơm pơm kơ lu bơ̆n ưh pă gơnang kơ gơh pơm, anih jang, adĕch adrung, dah dôm lu tơdrong trŏ kơ đei đơ̆ng kơdih dơ̆ng bơih. Kră Yang gô ba buăl truh tơ anih mă buăl athei rơih, dah pơ̆k huŏng lăm tơdrong pơang, dah chu yom lăm đon lui. Lăp kơplah buăl ưh pă kơdih dơ̆ng kơjăp, buăl 'nao wă gơh hŏk iŏk gơnang kơ Sư. Păng tơdrong tuch luch, rôp iŏk Kră Yang păng ưh kơ achăng. Inh ưh kơ ăn ih năm ôh, tơdah ih ưh kơ đei sơkat ăn kơ inh đei pŭn hiôk. Blŭng a, chăl 32 trong 26. 'Nâu ưh kơ trŏ jơ̆ nơ̆r đơ̆ng minh 'nu bơngai pran kơtang, mă jơ̆ nơ̆r krao đơ̆ng bơngai băt kơdih ưh pă đei kiơ 'nguaih kơ Kră Yang. Jakôp ưh pă đei apinh mŭk tơmam, tơdrong pơgơ̆r, dah wă kơ đe ư-ang, sư lăp apinh minh tơdrong, đei pŭn hiôk đơ̆ng kơdih Sư. Lăm minh teh đak, anih đon lui 'bônh kơ đei hiong, yua kơ đơ̆ng tơdrong lei lăi păng tơ'bôh gah 'nguaih. Rŏ lăng, trŏ kơ đơ̆ng lu bơ̆n kư̆m kăl kơ hŏk pơhrăm dơ̆ng nơ̆r krao khan gĭt kăl 'nâu. Ưh kơ 'lơ̆ng rŏ, ưh kơ pơm tơ'bôh, lăp jơ̆ rôp kơjăp iŏk Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m pơchah. Na păng, tơdrong hlĭch chrơp đei truh, Kră Yang tơplih anăn sư, đơ̆ng Jakôp, bơngai hơlĕnh, jing Israel. Yua kơ ih tơglơ̆m hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng bơngai nai, tă kơ jei ih ngăl. Blŭng A chăl 32 trong 28. Kĕ jei ei ưh kơ trŏ yua kơ đơ̆ng Jakôp hloh kơ Kră Yang păng bơngai nai, mă yua kơ đơ̆ng sư chu ăn kơ Kră Yang tơplih sư. Khul bơngai lui năr 'nâu ưh kơ'bah bơngai gơh rơgei, 'bĕnh jơhngơ̆m pran păng hlôh băt. Rai ưh kơ'bah bơngai hơbĕch hơbal, băt kơ rôp iŏk jơ năr. Mă lei rŏ lăng tơdrong jơhnơr 'lơ̆p kăl hloh, tă kơ jơ̆ minh jơhnơr yak adrol pơ̆n arih tơpăt tơpă, arih jrŭ, păng arih yua kơ đơ̆ng đêl tơ'bơ̆p Kră Yang. Lu bơ̆n ưh kơ gơh asong ŭnh kơ bơngai 'lơ̆p, dah kơdih bơ̆n ưh tim mă đei ŭnh sa. Lu bơ̆n ưh kơ gơh chông lu sư truh tơ minh 'Bok Kei-Dei, dah kơdih bơ̆n lăp băt kơ Sư đơ̆ng bơngai nai. Dah buăl oei đei tơtăm gah jơhnơr pơtrơp, athei pơtơm hăm tơdrong ăn kơ Kră Yang tơplih kơdih buăl. Đon lui tơpă pơtơm đơ̆ng anih đei gơ̆ tơgơ̆, tơdrong pran kơtang tơpăt pơtơm đơ̆ng kơplah băt chu yom. Dôm tơdrong tơplih tơpă đei pơtơm blŭng a hăm minh 'nu bơngai đêl 'bơ̆t cheng đak glung, minh adrô̆ hăm Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, kon ưh kơ wă arih minh chăl arih hăm đon lui ưh kơ tơpă. Apinh ăn kơ kon pơ̆n nuih wă kơ ưh kơ kơdâu ôn đơ̆ng tơdrong ơh sơngon, đơ̆ng kon bơngai tơpă kơdih, đơ̆ng dôm tơdrong kon đei ôn hlơp đunh bơih. Apinh Kră Yang athei truh, thoi Ih đei truh hăm Jakôp, păng pơm tơdrong lăp minh Ih đĕch gơh pơm. Apinh gơ̆ tơgơ̆ tơdrong kăl kơ gơ̆ tơgơ̆, pơklaih tơdrong kăl kơ pơklaih, păng tơplih kon wă kơ jing bơngai mă Ih wă. Apinh ăn pŭn hiôk kơ kon, mă lei ưh kơ kiơ̆ tơdrong kon hơpơi wă, mă kiơ̆ tơdrong Ih băt kơ kon kăl tơpă. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ưh kơ gơh pơjing wă arih minh chăl arih ưh kơ rơđah hơdăl. Lu bơ̆n đei krao wă kơ gơh tơplih, wă kơ jing bơngai tơk khơ̆ng hơdah kơ jơhnơr pơtrơp. Athei ăn jơhnơr 'lơ̆p 'bôh anih buăl minh đon lui pơ̆n jĭ, pơ̆n lui, păng pơ̆n arih. 'Nĕ kơ dơ̆ng tơ 'nguaih, 'nĕ kơ lăp lăng đĕch, athei yak mơ̆t, tơ'bơ̆p, tơglơ̆m hăm Kră Yang, wă kơdih buăl đei tơplih, păng jing găl ŭnh kơ dôm lu bơngai oei wơl jrok. Kră Yang ưh kơ chă bơngai 'lơ̆ng tôm, Sư chă bơngai gô năm hloi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat tơnap kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.